ཡང་ན་temporary resource person, high secondary གོ་ནས་ནང་ཀོ་lecturer ཚུ་ལ་དེ་ནས་ས་མིག་107 ཅིག་གསལ་བསྒྲགས་ཞུས་ཏེ་ཨིན་པིན་ཞུས་ཏེ་འདུག་ལེ། ཨིན་ན་ཡང་དེ་ནས་སེམས་པ་སྐྱོ་དགོས་ཤེས་སི་གནས་ཚུལ་བོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་དེ་བས་ནང་ཀོ་བོད་ཡིག་དགེ་རྒན་ནི་ས་མིག་ཅི་ཡང་མཐོང་རྒྱུ་མི་རུག་ཞུས་འདུག་ལེ། དེ་བས་ཐོག་པ་ཀ་ཉེ་རང་ངི་ཐུགས་དགོངས་སི་ཡ་བསམ་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་དེ་བོ་མོལ་ལ་མཛད་ཞུས་ཏེ་འདུག་ལེ། དེ་ནས་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ལྟ་ན་དེ་ནས་ཨུར་དུའི་སློབ་ཚན་ལ་ས་མིག་14 17 འདུག། དེ་སོང་པ་སང་ནས་བསམ་པ་བཏང་དགོས་ཤེས་ཤིག་མ་ནོར་བ་ཞུས་ཏེ་འདུག། ག་ས་ཚེ་བརྟན་ལེ། དེའུ་བདེན་པ་རང་སྐྱོ་མོའི་སྤེ་ར་གི་ནོག་ཨིན་ཅེས་པོ་ངའང་མཐོང་བིན་ཏེ་ཨ་ཟུག་པོ། ཨིན་ན་ཟུག་གི་མདང་ང་ཞ་ཨི་གླེ་district གི་གླེ་རྫོང་ངི་ནང་ཀོ་ཀུ་ཅོ་བིང་ང་ཅིག་ཉམ་པོ། དེ་ནས་བོད་ཡིག་གི་ནང་ཀོ་དག་ས་ད་ཤཱསྟྲི་ཨ་ཅཱརྱ་ཐོན་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག། ང་ཅག་མང་ཉུང་ཅིག་ལྟས་པིན་བོ་ཕྲུ་གུ་200 ལྷག་ཅིག་འཛོམས་འདུག། དེ་ན་མང་ཆེ་བོ་ཁེ་ནང་ཟངས་དཀར་ཕྱོགས་ན་ཟངས་དཀར་ནང་ཀར་གིལ་ཕྱོགས་ན་ཡོང་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་ངིས་མོལ་ཅེས་ལ་ངེད་ཅག་ད་གླེ་རྫོང་ངི་ནང་ཀོ་མང་ཉུང་ཅིག་བིང་འདུག་པ། ང་ཅག་ཨ་རུ་དུའང་བིང་ང་མི་རུག་ཟེར་ཅིག་ཁོང་ངིས་དེ་ན་ཙ་ན་མོལ་འདུག་པིན། ད་ཡུ་མ་སྐྱོ་མོའི་སྤེ་ར་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཟངས་དཀར་ཞུ་བ་ཅིག་ཉམ་པོ་སྔན་ལ་ཟངས་དཀར་རི་ནང་ཀོ་ཟངས་དཀར་ཆོས་ཡུལ་ཟེར་ཅིག་ད་ཟངས་དཀར་པ་བོད་ཡིག་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཧ་ལམ་མེད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག་ལེ། ད་བོད་ཡིག་མ་ཤེས་མཁན་མེད་པ་སང་ཟངས་དཀར་པ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ལ་བོད་ཡིག་སིལ་ཅེས་སི་འདོད་པ་མ་ཆེན་མོ་ཡོད་ད་ནོག་ལེ། ད་དེ་སློབ་ཕྲུག་ཅིག་ག་བོད་ཡིག་སིལ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཧྲན་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡ་ཁོ་བོད་ཡིག་གི་དགེ་རྒན་ཅིག་ཆ་རྐྱེན་ཅིག་བསྐྲུན་ཉན་ན་མེད་ན། དེ་བས་སང་སྐྱོ་མོའི་སྤེ་ར་མ་ལུས་ས་ནོག་པ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་དག་ས་ཀར་གིལ་རྫོང་ངི་ནང་ཀོ་contractual basis ཡི་དགེ་རྒན་བོ་ཨུར་དུ་17 18 14 17 མ་ཞུས་ས་ལེ། འོ་དེ་ནང་དེ་ནི་བོད་ཡིག་གི་དགེ་རྒན་ཅི་ཡང་མི་རུག་ཞུ་མཁན་བི་ག། ད་ང་དེ་དབུས་གཞུང་མངའ་སྡེ་ཐོག་པི་ནས་ཁོང་ང་རྫོང་དཔོན་ལ་ཞུ་བ་ཞིག་ཕུལ་ཏེ་དེ་ནི་བོད་ཡིག་པི་ནང་སྣང་བ་བསྐྱལ་ཏེ་སལ་དགོས་ཤ་འདུག། ཨིན་ན་ཅི་བ་ཨ་ཟུག་སོང་དོག་ཟེར་ཅིག་ཞུ་ཤོག་བུ་ཤོག་རེ་ཕུལ་ཏེ་སྤེ་ར་བཏང་ཉན་ཅེས་ཡོད་ད་ནོག་ཅིག་ཅིག། གཉིས་པ་བོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་MP སྐུ་མདུན་སྤྱི་ཡོངས་སི་ལ་དྭགས་ཡོངས་སི་MP སྐྱོད་པ་སང་སྤྱི་འཐུས་སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་ཁོང་རུ་བརྒྱུད་དེ་ཡང་ཞུ་ཤོག་རེ་ཞུ་བ་རེ་ཕུལ་ན་དེ་ནས་ཨིན་ནའང་ཙ་པིག་ཅི་ཟེར་ཆོག་རྟིང་ན་རྟིང་མ་ནས་ཕར་ལ་མ་རིག་སྐྱ་དེ་མི་ཡོང་ང་ཞུ་མཁན་བོ་ང་བསམ་མ་རག། ཁག་ཅན་ཅིག་ཅིག་མདང་ང་ཞ་དེའུ་རྒྱུ་སོང་། ཨིན་ན་ཟུག་ལ་ལ་སོང་མང་པོ་འགྲུལ་ལེན་འདུག་པ་སང་། དག་ས་དབུས་གཞུང་མངའ་སྡེ་ལ་དྭགས་སི་ནང་ཀོ་Bhoti Development Body ཟེར་ཅིག་ཚོགས་པ་ཞིག་གལ་སྲིད་officially གཞུང་འབྲེལ་ལི་ཁོ་རང་བཙུགས་ཡོད་ན་དེ་བཙུགས་ཅེས་སི་ང་ཏང་དབང་ཆའང་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། དེ་གལ་ཏེ་དེ་ཙོགས་སི་ཚོགས་པ་ཞིག་བཙུགས་ཐུབ་པ་ན་དེ་ནས་དེ་ཚོགས་པ་བོ་ལོ་ལོ་དང་ལོ་ལོ་གཞུང་ཁེ་རེ་ནང་ཁོའི་review meeting ནན་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཞུ་འདུག་པ་ཡ། District ཅི་ཟེར་ཆོག་review meeting བོ་ཁེ་ནང་མ་ན་དཔོན་པོ་ཆེན་མོ་ནི་level ལི་ཀ་བོད་ཉན་ཅེས་ནོག་ཞུ་རུག། དེ་ནས་དེ་ཙོགས་ཤིག་ད་Bhoti Development Body ཞིག་ཚོགས་པ་ཞིག་བཙུགས་ཉན་ནད་ན་དེ་ནས་ཟངས་དཀར་ལ་སློབ་གྲྭ་ཡི་ཟམ་ཞིག་འདུག། དེ་ནང་ཀོ་བོ་ཊི་དགེ་རྒན་ཅི་བ་མ་བཏངས་པིན། ཀར་གིལ་ཕྱོགས་ན་བོ་ཊི་ཀ་ལས་འགུལ་ཅི་ཅི་ཧྲུལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཅིག་ད་ཁོང་ངིས་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། དེ་ནས་འོ་ཙོགས་སི་body བཙུགས་ཅེས་ནང་དེ་ནས་MP སྐུ་མདུན་ལ་རེ་བ་ཞུ་ཅེས་ནང་དེ་ནས་ཀར་གིལ་ཁོ་རང་སྐྱོད་དེ་ཀར་གིལ་ལི་CEC ནང་ཀར་གིལ་ལི་education CEC སུ་ཡོད་ནང་ཁོང་ལ་གནས་སྟངས་ཧ་ནུག་པོ་ཚང་མ་ཞིག་ཞུས་སེ། དེ་ནས་ཞུ་ཅེས་ཅིག་པོ་མན་པ་དེ་ཀ་ཡང་ན་ཡང་ཡང་ན་ཡང་འབད་བརྩོན་མཛད་དེད་ན། དེ་ནས་དེ་ན་ཡོང་ཅེས་ཅན་པའི་ནང་ཀོ་མང་ཉུང་ཅིག་ཡར་རྒྱས་ཡར་ཅིག་ཏུ་མང་ཉུང་ཅིག་ཁོང་ཡི་སང་ཐུག་ས་མི་ས་ལ་ཡ་བསམ་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག་ག་ས་དེ། ག་ས། ག་ས་ཞུ་དེ་ནི།